Léon, j'cros que l'monde, i devient sot. Pourquo qu'te dis cha, Gérard ? J'viens d'lire là, Léon, qu'un attaquant d'l'équipe ed France ed football, il a pas pu juer pindant l'Euro, pasqu'i avot d'mindé à un camarade ed canter. Non, ch'est pas cha. Ch'est pasqu'i a fait canter un camarade. Ch'est cha que j'dis. Il a d'mindé à un camarade ed canter, et sin camarade, i cante pas bien. Non, sin camarade, il a pas voulu canter. Chacun, il est libre ed canter ou pas. Non, Gérard, ch'est eune histoire ed chantache. Sauf tin respect, Léon, ch'est pas français, ch'que te viens d'dire. Cha peut ête eune histoire ed canchon, cha peut ête eune histoire ed canteux, mais eune histoire ed cantache, cha veut rien dire. Du chantache, Gérard, ch'est du chantache. Il a fait du chantache auprès d'un camarade au sujet d'eune sextape. J'ai remarqué, Léon, que quand te veux m'imbrouiller, te t'mets à parler anglais. Non, eune sextape. Eune sextape, ch'est eune vidéo. Ch'est eune vidéo dù qu'in verrot sin camarade in train de, in train de... Ben, te comprinds ch'que cha veut dire ? Non. Ch'est eune vidéo dù qu'i aurot du sesque. Ah, quand te dis du sesque, cha veut dire comme un bic. Oui, ch'est cha. Ch'est cha. Alors, i a des gins qui l'ont vu, et i ont dit, tiens, in va d'minder des sous pour pas l'faire vir à tout l'monde. Quand te veux dire pas l'faire vir à tout l'monde, te veux dire pas faire vir es sa bite. Oui, ch'est cha, Gérard, ch'est cha. Enfin, tout cha, ch'est du conditionnel, hein. In veut rien dire. L'attaquant, il est présumé innochint jusqu'à nouvel ordre. Là, ch'est pas gentil, cha que te fais là, Léon. Pasque j'sais bien que chés footballeurs, ch'est pas toudis des lumières. Mais de là à les traiter d'innochints, non. In tout cas, j'n'vos pas l'rapport avec el football. Pourquo qu'cha pourrot impêcher d'juer in équipe ed France ? Pasqu'i sont tous les deux dins l'équipe ed France. Alors, te pinses bien qu'eune affaire pareille, cha pourrot créer des tensions. Ou bien des plaisanteries de mauvais goût. Voilà, voilà. Par exemple, « Eh, biloute, fais-me eune passe ! » T'es sûr de cha que te dis, Léon ? Oui. Et quo qu'in vot sur l'vidéo ? Je sais pas, je l'ai pas vu. Déjà que j'm'indors quand j'ravise l'équipe ed France. Alors, j'sus pas là d'raviser l'sextape. Et dis, i vont l'vinte, el vidéo ? J'cros pas, non. Pasque mi, j'l'acaterai pas. Des sextapes. Léon, j'cros que quand te sais pas, te racontes n'importe quoi. J'vas putôt d'minder à min ami Gogole. Alors, S-E-S-Q-U-E. Ch'est cha. Deminde à tin ami Gogole.